Нуназе Пичи Пурга черкогуртын кырсь омырез шӧдыны туж шуг, нош ӝытазе шоканы уг луы. Улӥсьёс ӝытлы быдэ кылдӥсь зынэз ӵошато сӧриськем курегпуз зынэн. Шапак сыӵе зыныз сероводородлэн, шуо экстренной службаысь ӧнерчиос. Со Пичи Пурга черкогурт кузя кыкетӥ арнязэ котькуд ӝыт вӧлдӥське. Ульчае но потэм уг поты вал ӝыт. Коркан пукод, коркан уг шӧдӥськы, а ульчаын до того зол шӧдӥське. Тяжело было, и голова начала болеть. Может, поэтому на больничном сейчас нахожусь. Туж кышкай, малы ке шуоно, кышкемыт учыръёс туала дуннеен трос. Урод зын лыктэ мувӧй кыскись станци дорысь, верало экстренной службаысь ӧнерчиос. Со ёросцентрлы туж матын интыяськемын. Экологъёслэн малпамзыя, мувӧез автоцистернаысь мукет интые кисьтыкузы технологиез сурало. Конечно, если соос нарушать каро ке соос технологиез, ведь вань технико-безопасность, шуом, ужъёсты нарушать каро бере, соос, конечно, должны, мар, нести ответственность перед нашим населением. Ум тодӥське на ещё, кыӵе со воздействие вань каре адямилы, ну, на организм уже влиять каре. Со это, ну, кулэ на ещё. Ещё именно уже заявка уже определить, мар со из себя представляет это всё химическое соединение. Мувӧй кыскись станциын верало, резервуарез тырмытыку зэмзэ но сероводород зын вӧлдӥське. Но пусйыны кулэ, берло дыре газ золгес шӧдӥськыны кутскиз. Ми али ум тодӥське на, кызьы тупатыны луоз та югдурез, вераз огазеяськонлэн кивалтӥсез ивор вӧлмытӥсьёслы. Али чакласьком пӧртэм амалъёсты. Нырысетӥ быдэстэм ужъёс пӧлын мувӧйлэсь температуразэ кулэстон. Кӧня дыр ӵоже черкогуртын улӥсьёс шокано луозы на сероводородэн, тодмо ӧвӧл. Но огазеяськонлэн кивалтӥсьёссы кылӥзы бере, оскон вань, кема уз. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.